काय खलुड़ी की भाई, कई तपीरो काय, ओ मारा बा, और जीव हाथा में यूं मारतो, ओ बापो। ओ अगले तपी घणो रियो, ओ थी भाई जाओ कोनी, सब काम कर लिया अमी। बेसाई बुकी रे ना के बनाए। ए, 12 बजी गए, कोई वहां देखवा नी आयो। बेसाई आड़ी पाणी पाणो होणा है ने, पाणी पावा क्यों तो होणा है। बापू भी सुनाव में लागी रहा है, होणा तो परवा ही कोनी। ये घरे बेसाई अंडा सावड़ नाखणो नाखणो। कहो काकसा, अरे बोट पड़ी जानी आपणे स्कूल में, बोट लाकी आया थी? ओ बापो, नाना, अरे, वहां तो लंबी लंबी लेना लागे सुनाव के वहां। अतरी वार मुं उबो नी रेवा, मारे तो हाँ घणो भरावे। अरे नाना, अणा गोड़ा हवाया थका है, सला कोनी अणा है। ओ, कई फरक पड़ी, एकाध वोट नी पड़े तो। मुं देऊंगा, मुं तन्नाट है। अरे काकी, एक एक वोट को मतलब है, वोट हीज आपणी ताकत है। 5 साल में यो मौको मले आपा आपणे गांव के विकास के बले। वोट तो जरूर देणो, इतरो सोड़नो कोनी। ने हाँ, बूढ़ा बुजुर्गा के बले लाइन में लगवा की जरूरत कोनी वणाए। वणाए तो अलग ती हिद्दा जाओ ने वोट दीने ही जाओ। ने नी हुजे, नी सला तो घर को कोई भी सदस्य, जन की उम्र 18 साल ती ज्यादा है, वो हंडे जाई ने वणा की मतदान करवा में, वोट डालवा में मदद करी सके। अरे बासा, काकसा, जाओ थी, वोट छोड़जो मत थाको। वा रे वा रे पीरिया, घणी हाउ जानकारी दी रे थने। ए, बोट लाके की तो मारी घणी मन में थी, पर सला कोनी ने लेन घणी लंबी रे। जणी बले मारो मन थोड़ो कम वीरो तो, सोटो वीरो तो मन। अरे, अबे तो थने की दियो, अबे तो बाढ़ जाऊं मैं मारा सोरा लीने। लाकू बोट के, गांव के विकास को सवाल है। ओ पामणा, वीडियो देखवा वाला, अरे, मुं तो अणी उम्र में बोट लाकी रो, थी भी लाकजो, सोड़जो मती। बोट तो थाको अधिकार है।